Улап јадыс амыралта кӱнниҥ видеозын. Кӧрӧр, мен слерге панорама берейин. Бу Urban Loritz Platz. И бӱгӱн амыралта кӱнде десе меге врачтар айткан беске чачсын деп не. Нениҥ учун десе, менде је ӱй кижим бар мында, Австрияда, коркушту амтамду курсактар белетеп турган, калорийный, тек кӧчӧгӧ тӱҥей ондый курсактар, оноҥ десе беске набирать эдип баштагам не. Оноҥ врачтар айдышты, меге десе беске садып алатан, кажы ла 2 кӱнниҥ туркунына десе бескеленетен, оноҥ беске чачатан, соревнование белетенетен деп ондый рекомендация келди, ёпрст. Вот, кӧрӧр, кандый јараш мында. Солун јер чи ма, амыралта кӱн. А касканы не учун кийип алгам десе, билерер бе, мен велосипедти десе буулап койгом не, је уурдабазын деп не. Ары-бери јойу базайын деп сананып, беске чачып деп не. Вот. А оны тудунып алала базып јӱрерге кепка албагам не, учун десе велосипедный каска кийип алгам, базып јӱрӱм. Вот.